Callejón de Huaylas quechuacho cuentocuna, shumaq cuentontsiccuna, cawenintsicpaq alli cäyitsiquicunawan. Canan quecan Üsha suwa atoq. Juc atoqshi üshacunata suwacuriryan micucur, pachan junta wire wire puricoq, mana imatapis yarpacachashpa. Üshacunapa dueñuncunanash üshancunapaq llaquir waqayaq üshancunata mana tarir. Jucpinqa patsa asqonriptinnash, tse atoqqa juc üshata suwacurir, micurir, yacunäcurinaq. Tsenash yacu asheq ewanaq. Tseno ashiconqanyaqnash patsaqa ampïcurinaq. Tsepitanash atoqqa por fin tarïcunaq juc qochata. Tsenash yacunashqa carnin raslla qawarcunaq qochaman. Tsechonash riquecunaq quillapa chipapeninwan tse qochacho quilla quecaqta. Tsenash erayashqa upa atoqqa pintïcunaq qochaman: —¡Achallaw, quesolla taricurilla! —nishpa. Tsenopash wanurinaq atoqqa nunacunapa maldisionninwan. Ardemi atoqpaqqa astutum niyan. Tseno carqa, manachi qochaman jeqacurcunmantsu carqan.